Khamri mo gun ka, sorong lata alang ren na nyu tsongsa, alang kandin ka lata chusa, alang tamdin pongni, anda sadum ari ka kayu nyimchim yusa, alang agik pong de kaina Solomon Thupshu, nyimchim yusa miliu ari ka yusa Thupshu de kayu state, alang kat de ni, alang Orissa tin ka alang tamdin pongni. Azangbo aring pong kaina thuyen to kashim bore ki chimani mama. Nyimchim yusa miliu ari Thupshu kayu katle ni mama. Kayu gyuno longche tsongse zang kayu, ore mok kayu gyuno longche ore kayu yuk tsong mat na kayu, azangbo gyuno lata kayu dup kocho. Kom tsong kayu mok kong ore tsong kayu dup kocho. Jer kom tsong ulumana kayu mok nong kong ore kayu na keduk mana lata, yuk tsong mana ulum lata ore tsong kayu dup kocho ni mama. Shen kayu sa miliu ari kayu na ulumana kayu dup mukut bama. Kaisa miliu ari kayu Thupshu de shu kaninde, alang sudi nyimu tak ulumana kayu, ari kaisa marasa miliu ari ulumana thup nacha nyimu ma. Kaisa marasa miliu ari kamdung sa kalang mazu muchong bu kamdung sa, ake muchong kamdung, kongtong muchong bu kamdung, amik muchong bu kamdung, muzamo mazu, alang muchong bu zamo sa miliu zamo thup lat bula nyimu ma. Kamdung shu kaninde, miliu Thupshu, shen la shu kana kayu ulumana alang yok mukut, pyok mukut, mana thum mukut, uzang busa miliu tsong ulumana thup na shu ni. Kamdung shu kaninde, alang genda, mazu tsong genda, arium, ake kungtung, amik, mana la, alang genda, achong, yok kut, pyok kut, uzang busa miliu ulumana thup na shu ni ma. Enang shen kaina alang ulumana kaisa marasa miliu de ulumana kayu thup tong de ulumana, alang different sam mana ulumana thup tong tsong nyimu ma. Shimana ko, uzang bore shimana thup bu kon tudu no, sonam sak thumbo sa phentu na mana, chuma thumbo sa phentu na mana, gyawa thum kai dup thumbo sa phentu na mana, kayu sa layu lo sung kayu phel phong tu uzang bu sa na phentu na mana, kayu sa azuk bu lo kayu sa marasa miliu ulumana thup na sa nyimu ma. Kayu da sonam ana kayu sonam masak makong, gyawa tsong mudrup makong, chu tsong mat makong kayu miliu Thupshu, shen la kayu uzang bu sa alang mazu muchong bu kamdung alang, kamdung amik manyimbo, nom manyimbo, nyelop mathun bu, mana la, uzang busa kamdung sa nyelop manyimbo, kamdung ake manyi, kongtong manyimbo, uzang busa agik thum la shu, kamdung sa la jok mukut, pyok mukut, thum mukut, uzang busa la shu ulum busa la agik song thum la shu, uri shimana kai tudu sa kaina sonam sak masak, gyawa drup mudrup, layu pong pong uri sa agik thup tong de kaisa ulumana, alang sonam, karma sa ulumana apong ka kaina depend ma churi de. Ada ene mana shu kaninde kayu sa alang marasa alang michi kayu sa miliu ari kayu shu gyuno long yo sak na kayu, gyuno thup amana si kayu no marasa miliu kayu no thup mukut bama. Alang sa tasi kayu sa marasa miliu ari thup anya bata sa taliu kayu no mana dos mat machuk, taliu jot machuk ko moni na labdan shishu la. Bodhisattva Gyase Chimbo Shiwa La na shu sung thon yin go de alang, དལ་འབྱོར་འདི་ནི་རྙེད་པར་ཤིན་ཏུ་དཀའ། སྐྱེས་བུའི་དོན་སྒྲུབ་ཐོབ་པར་གྱུར་པ་ལ། གལ་ཏེ་འདི་ལ་ཕན་པ་མ་བསྒྲུབས་ན། ཕྱིས་འདི་ཡང་དག་འབྱོར་པར་ག་ལ་འགྱུར། ulumana sung thon yin mama. Kayu sa marasa miliu ari re enang si nyi kamasho. Kayu sa miliu ari thup shi de kat katle nyi kamasho. Mana la, ang kayu na lang liya manang si kayu ulumana miliu kayu na thup mukut kamasho. Kayu sa sadum ari ka de marasa miliu ari thup na sa kat katle nyi kamasho. Ore shu kani kam, sudi sonam nyimbo tak bu ulumana kayu sa miliu rimbo chi, kayu sa nyimchim yusa agik ulumana thup na sa nyi kamasho. Enang sing kare, kayu sa nyimchim yusa agik thup anya bata tsik kayu shuma ka shu kani kayu, alang Sangye na sungye ba chuta yak che ne ore song kayu chuma ka bama. Mana la, gyawa drup ka bama, sonam sak ka bama, layu tsong phel pong ka bama. Da ulumat makong re, marasa miliu ari thup anya bata tsik tak bu ulum kayu azang bu yuk tsong kayu, azuk bu yuk tsong kayu mana, kayu makut sa nyi kamo le no sung thon yin ma. Kamdung ka la phentu thup sit, tudu la phentu thup sit, ore zangbo yuk re shu kani kayu sa miliu rimbo chi kayu sa, lang sa miliu ari ka thup anya bata tsik ulumana kayu yuk ore tsong kayu makacho. Marasa miliu ari thup anya bata tsik kari kayu shu sakching thombo tsong gun ore tsong kayu makasa nyi kamasho. Sa mara linle makong de kayu da sem ka kayu muduk muduk bo zang tsong sakching thong nyi shu mana la. Da nam kayu sa sem kayu shu sakching thombo ore tsong kayu gun na makasa nyi kamasho. Min kayu shu makasho kayu le, alang chema le shi kaina le, alang latbu sa agik ka, tsepin sa agik ka kaina sa, ore sa ten kaina sakching kat bama. Alang tsepin kaina nong na marasa agik thup mo thup de kaina lim kat bama. Ta ena man le kayu shu kaina, alang ta tse kaina marasa agik thup anya bata tse kayu shu kaina, shu sakching thombo de kayu makat bama. Men ni shu makasha kaina sonam sak kasha, gyawa drup bo, chu makasha bo, chu tsong drup ka bama, chu tsong hlap ka bama, alang chu ore tsong hlap thombo sa nang imbo tungdok ore tsong kayu sem ka tho ka, sem ka tho na machin kayu la gom nyamlen tsong maka, layu tsong la nyi kayu gyak sha nyi ma, ore tsong kayu alang phel lok kasha pong kaso tsong nyi mama. Ozangbo tsong re shu kani alang sa nyimchim yusa miliu rimbo chi thup anya bata tsik ka tak azangbo sa yuk tsong kayu makasi nyi kamasho. Alang ta tse kaina azangbo sa yuk tsong mat makong kayu tsata mache. Kayu mak nong ko la azangbo yuk tsong kayu mat mukut. Marasa tsepin gi nong kayu azangbo yuk tsong mashu li na kayu, alang ore re tenbo mayo, kayu tsepin gi nong marasa agik thup bo mathup bo ore kayu li mukut bama. Alang mak nong na kayu tsepin gi nong na re agik re azuk arium thup she mathup she re marasa miliu ari thup ayu re tsik ka ore kayu na mat thombo sa sonam, karma sa depend ore re mat na re kayu tsepin gi nong ulumana agik anang tso ulumana enang se kayu thup nang che nyi mama. Alang kayu alang ta tse kayu na shu la mat makong re kayu tsepin gi nong na re kayu ozangbo sa agik anang tso azuk arium thup na manong kayu ulumana muduk muduk go thamik thamching song ulumana agik anang tso thup na che nyi ma. Ena mana shu kani kayu men de shu yem kashi goni kayu sa, kayu re gun na shu ka sadum ari ka bam ne thamik thamching song ni kayu moro na zhi song kayu thamik thamching song ni sem kari kane shu sakching kashi goni kayu sa miliu rimbo chi, marasa nyimchim yusa miliu ari re kayu alang taliu thup na malap, kayu sa nyimchim yusa miliu ari re thup she re katle nyi mama. Ore nyimchim yusa agik thup sa nyi makong re tudu sa sonam ka sak thombo sa ore sa apo na tak ulum kayu sa nyimchim yusa agik ulumana thup na che nyimu le kayu ulum sakching ka che nyimu ma. Ada ena mana shu kani re phentu thup sozangbo sa yuk tsong kayu mak nong kasa sa nyi kamo le na labdan shishu la, kayu sa sadum ari ka nyi me thamik thamching no zhi song gun na shu kayu re sadum ari sa kayu nungzang mama. La kayu sa ta pal nong bo, sa ta lyot nong bo re kayu pe sa mazu sa alang apel sa ta pal nong bo re kayu len mukut bama. Da ena mana kayu khat de kayu na azuk arium makasho, maka sam achong makasho, jok tong pyok tong gun na azuk arium makasho. Gun ka la kayu na kushap makashim bore ge chimo nyimo, labdan shosho la.